Ya ni te paw, aw vi aw nyi aw chaw te hpa hta aw k'o pi da ga ve te ma leh na beu aw lawn hpeh ve yo. Pa la hta g'a te paw aw k'o pi ka ta peu ve yo. Ya hk'a pa la ve te paw k'o na beu na ve hta pa taw u si hpaw lo chaw ya hta mi hkaw chi ka tu ve aw ya g'a la tu yo. Teh aw k'o pi ka ta peu aw lawn k'o na ba hkaw na beu hta pa taw shu hpu ba g'a la ve hta ni hta la vi hkaw ma g'a caw ve hta g'a maw ve chi pa taw u si hpaw k'o la vi chi ve leh li hpu hk'aw lo k'o ta ve na ba hkaw hpeh ve chi pa taw na beu hta pa taw u si hpaw k'o chaw ya hta na ba chi ve ka tu ve aw ya g'a la tu yo. Teh aw k'o pi hta ka ta peu ve chi te paw k'o li hpu hk'aw lo ji ka pa ve taw hkaw deh hpa k'o ta ve bi la ve aw lawn hta caw leh aw k'o pi ga ve aw lawn law teh ta ve leh sha caw hta caw leh G'ui sha chaw ya hta ci yeh ve sha caw u ve a hto ma leh k'o hta ma baw ve meu ve k'ai ve na beu na ve ceh ceh ve te hpa hpeh ve yo. Li hpu pi yo caw hta ta leh nga hui li hpu shi lo hk'a g'a nga hui ni hta chaw ya te ceu peu te ceu G'ui sha hta te yeh hta G'ui sha hkaw ma na hta G'ui sha leh ma baw ve meu ve k'ai ve leh na beu na ve ceh ve te hpa hta caw leh chaw ya hta ci yeh pi cheh ve hta g'a maw ve u lo te ma ni g'a ve Hi bu hkaw leh te chi te ma k'a neh sheh chi sheh hk'aw lo yo. G'ui sha hk'a bu ka ca cheh ve hto G'ui sha yaw hui hta ni ma zi leh yaw hui aw hk'aw lo na beu g'a la pi ve yo teh g'a maw ve. I sa la chaw te hpa I gu tu mvuh mi lo taw k'ai leh heh pui hk'aw lo g'a hta yaw hui g'a te g'a te tu cheh ve aw k'o nu ve chaw te hpa bvuh sha na chaw te hpa sha ma ja teh k'o ve sha ma ja k'o leh hk'a ve. Hk'a hti leh I sa la chaw te hpa g'a yaw hui hk'a shi shu sha ma ja k'o leh Maw sheh leh A lon u si lo hk'a ma pi ve. I gu tu mvuh mi lo cheh k'o sha g'a ca cheh ve, nga sha hk'a bu g'a ca cheh ve k'o leh te chi te chi yaw hui g'a ca cheh ve k'o leh heh pui hk'aw lo ca tu g'a ma caw, te ni le le ma na shi ti ca bu ja k'o leh hk'a ve yo. Chi pa taw yaw hui o hk'e te ve hta G'ui sha g'a ka ve yo. Yaw hui o hk'e te hk'a ve hta G'ui sha g'a ka ve, G'ui sha g'a ka ve pa taw G'ui sha leh yaw hui hta sha ni hk'a shi hta ka g'a ca la ve, ni hk'a shi hta ka g'a ca la hto yaw hui mvuh k'aw hk'aw lo keu ta ve g'a ca ma peu she hta G'ui sha ni ma zi ve yaw hui hk'aw lo g'a la ve yo. Chi pa taw na beu hta caw leh suh ji ve yo. Chi pa taw o g'a lo na beu na leh suh ve chaw te hpa ve taw hpu da g'a sha ma ja ve chaw te hpa ve taw hpu teh chi ka k'o ta ve. Chi pa taw k'o ga ve leh G'ui sha teh te yeh hta G'ui sha teh ma yaw ma yeh te hta G'ui sha ve taw hkaw hta ma na yeh hta G'ui sha leh chi te hpa hta caw leh ci yeh pi cheh ve hta g'a maw ve yo. Ni ma te ma k'aw Hi bu hkaw leh te chi aw ma k'a neh sheh chi hkaw sheh chi suh hk'aw lo. Mvuh mi o ve hta ca ja nyi tu Maw sheh k'ai ye peu ta ve chaw ve te hpa leh I sa la chaw hui hta aw lo aw lo leh ceu veu hto pi ve pa taw I sa la chaw te hpa hk'a ve yo. Hk'e hti leh G'ui sha yaw hui hk'aw lo na beu g'a la pi leh yaw hui suh ve yo. I sa la chaw hti 12 ceu hk'aw lo te ceu hk'aw lo te g'a te g'a lui taw leh Hka na mvuh mi hta ca ja nyi ji ve yo. Caw g'a lo g'a hta Hka na mvuh mi chaw ui ve mvuh ve chaw te hpa hta g'a maw ve hk'e hteh leh yaw hui kaw ve ni ma caw la ve yo. G'ui sha hta g'a wa ve ni ma ma caw. O ka lo ca pa te hpa hta maw hta yaw hui kaw ve ni ma caw pa taw kaw la hta g'a Maw sheh leh A lon u si lo I sa la chaw te hpa u si lo k'o pi, yaw hui k'o pi ve Hka na mvuh mi g'a ma da. O ka lo cheh ve chaw te hpa g'a chaw ui chaw mvuh ti cheh ve nga hui yaw yaw hta ma g'a ta hteh chi ka daw ve nga hui leh yaw hui u si lo pa chi hk'a shi shu hpeh ve yo hteh chi ka k'o ve. O hk'e te leh k'o ma pi pa taw g'a ka ve chaw te hpa I sa la chaw te hpa kaw ve ni ma hk'a bi caw la ve. O hk'e te leh yaw hui hk'a ve I sa la chaw te hpa, nga hui I gu tu mvuh mi lo suh ta k'o da ve yo. A hto ma pa taw heh pui hk'aw lo shi shi taw la leh chaw ka lo suh tu te la ve le? Nga hui ve aw mi, nga hui ve mi ya te hpa hta g'a shu yu k'ai tu te aw hk'a hpeh ve law teh k'o leh yaw hui vaw ve G'ui sha hta g'a wa ve ni ma ma caw. G'ui sha yaw hui geh cheh leh g'a cheh ve te hti le le hk'aw lo G'ui sha g'a leh ma g'a ve ma caw, te paw le le g'a cheh ve ka ca pa hta maw maw hta G'ui sha hta g'a wa ve ni ma ma caw leh kaw ve ni ma hk'a bi caw la ve pa taw G'ui sha hta ma g'a ve chaw ve te hpa hta yaw hui I sa ra mvuh, I sa ra chaw te hpa te chi nyi g'a hk'aw lo Hka na mvuh mi hta ca ga nyi ve, chi nyi g'a ca ga nyi ve, te nyi ca ga nyi ve te hk'aw shaw pui leh heh pui hk'aw lo aw chi hk'aw te to leh chi ve yo. Hk'a teh leh heh pui hk'aw lo paw la ta ve. Paw la ta ve aw lo ma shi ve I gi du mvuh mi hk'aw lo taw ve hk'a ve hk'a hk'e g'a hpu ve aw lo te hpa hta ma shi ve heh pui hk'aw lo paw la ve chaw suh te hpa ca te Hka na mvuh mi lo lo ve yo. G'ui sha lo ci ve caw g'a lo taw la ta ve chaw peu te hpa hk'a peu leh heh pui hk'aw lo suh peu ve yo. Te chi nyi g'a hk'aw lo Yaw shu leh Ka le nyi g'a ti. Te cheh ta ve yo. Teh heh pui hk'aw lo te chi aw ma k'a neh shi chi hi hk'aw lo cheh ku ta ve te chi nyi g'a hk'aw lo ca ga nyi ve chaw te chi nyi g'a hk'aw lo Ka le leh Yaw shu yaw hui ma ti te cheh ta ve yo. Ce aw ka nu te chi g'a leh G'ui sha da ma g'a ve chaw maw hk'a peu leh nyi chi k'aw hk'aw ve hk'a peu leh heh pui hk'aw lo suh ta ve. Cheh pa taw ve ni te paw ye nyi hku ye te hpa ka chaw suh ma hpeh la ku G'ui sha mvuh mi lo lo tu ve he ve yo. Hpa ri se te hpa. Yaw hui a li bu pa te hpa yaw hui shi ve a keh yaw hui a yaw hk'a te hpa a keh yaw hui te ve a keh nga hui ma g'a ku. A lo tu ve he ve yo. I gi du mvuh mi lo taw la ve chaw, chaw te hpa ku heh pui hk'aw lo g'a hta Hka na mvuh mi hk'aw lo cheh ve chaw u te hpa hta, te hpa hta maw hta k'o ve nyi ma caw pa taw aw ve chaw te hpa hk'a peu leh heh pui hk'aw lo suh ta ve yo. Chaw aw suh heh pui hk'aw lo paw la ve chaw. Ya eh ve te hpa ca te g'a la ve yo. Ve nyi te hpa ve. O hta Maw se A ron hta taw ye pi leh k'o ve naw ve hk'eh pi li hta yaw leh taw ta keu hk'aw caw ve a mi shi u yu pui hk'aw na o ve aw hk'aw lo sha hu hk'a keu aw hk'e te pui k'o chaw o ve te hpa g'eh u keu leh yaw hui hta da keu htaw ha ca te pi G'ui sha nyi ma zi la cheh leh na beu g'a la cheh ta pui teh. A ron hta k'o pi ve yo. Heh baw hk'aw leh te chi hk'aw ma k'a neh aw chi hk'aw haw leh nyi hta hti keu k'o ta ve na beu g'a la cheh ve pa taw Maw se A ron hta k'o pi leh A ron hta ha keu ci leh da keu htaw ca te pi ve aw lo ku I sa ra chaw te hpa G'ui sha la te yeh ve leh ve chaw te hpa li ve chaw chi ve. Baw yi hk'aw lo ka te tu ve yaw hui ka g'a ta ve yeh hk'a A ron ve ka paw hku te ve ka hta yaw hui yaw ka ve yaw chi a pa taw A ron leh Maw se, Maw se lo yaw hui hk'a ve ma shaw ma ca k'o ve ca pa taw yaw hui k'o ve yaw hui hk'a ve hk'a pui G'ui sha ka cheh ve ca pa taw G'ui sha nyi ma zi la leh na beu hta caw leh yaw hui hta ci ye la ve o. A ron leh Maw se k'o ve hk'e hk'eh pi li hta yaw leh chaw maw lo cheh ta keu lo u keu ve yo. Na beu g'a la cheh, na beu g'a la cheh ta pui ve hta yaw u maw ve te ye hk'e o ve hk'aw sha haw yaw keu leh da keu htaw ha te pi ve yo. A ron g'a Maw se k'o ve hk'e. Hk'eh pi li hk'aw sha haw keu leh ha da keu htaw ca te pi ve, a te pi ve. O hk'e te ve te yan hta na beu meh keu ve yo. Ce yaw leh na beu g'a suh ve chaw leh te cheh suh ve chaw aw k'a lo hu ta ve yo. Na beu g'a suh ve chaw hk'a peu te mui aw ha, te mui aw hi suh ha g'a caw ve yo. Hti leh Kaw ra leh yaw ve aw chaw te hpa suh ve hta ma shaw shi ve yo. Yaw hui k'o hpu ve pa taw G'ui sha nyi ma zi la leh na beu da caw leh yaw hui hta suh ci ve te mui aw hi suh ha g'a suh ve o ve leh Kaw ra leh yaw ve aw chaw te hpa suh ve hta ma shaw shi ce Kaw ra leh yaw ve aw chaw te hpa k'o Maw se leh A ron hta k'o hpu ve chaw chi la pa taw. G'eu sha leh mi g'eu ta nyi hku peh pi leh mu hk'aw ka shu nga la ve mi g'eu chi ve k'o teh leh yo ve yeh ye ka ye leh yo hk'a shi eu tu ve yo chaw teh hpa hk'a peu nyi ha nga chi eu ka aw ti ti leu ve sheu ji ve vu ve nyi ha nga chi nga tsaw kaw na beu ga leh sheu ve ti meu vu hi shi ha la caw sheu ve. Eu sha leu g'u ta ve tsaw g'a kaw hpu ve, eu sha leu g'u a, eu sha a ti ji ta ve, eu sha leu g'u leh ti che ve a yo ve, ka ta yo heu paw hku ve, ka ta hi g'u ka ve, eu sha g'a ma shu ma ca ku ve pa taw, eu sha nyi ma zi leh yo ta ci ye ve, ca baw ti paw peu ti paw yo heu ta ci ye ve ve ta nyi ta. Eu sha hk'aw ma na yo ve pa taw, eu sha ta ti ye ve pa taw, eu sha nyi ma zi ta ma baw ve meu ve ka ve leh na beu chi ve teh hpa la caw leh yi ye pi che ve da g'a maw ve yo leh chaw vu ve hpa ve fa la law k'o leh yo heu ma nyi nga ta ti paw ti jaw peh pi ve yo. K'o deu leh na beu ga ve meh k'o ve yo. Na beu ga ve pa taw i sheu la chaw nyi meu vu hi nga shi ve yo. I sheu la chaw teh hpa hi peu hk'aw lo ti taw che ta vu ka law je che ta maw ba maw mi ya mi ma teh hpa yo ta ku leh yo heu ve paw yi hk'aw lo aw sheu ca pi ve yo heu ni ta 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 ve ca taw ca ve. Maw ba maw mi ve ya mi ma teh hpa ta ha chaw ti ve ba la eu sha ta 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 ve ca taw teh hpa ka ca ve, aw ve ta aw kaw peu ve chi ta pa taw eu sha nyi ma zi la ve aw law kaw eu sha leh yo ta ka leh ku bi ta ve aw ka nu sha vu teh hpa na vu ku ma ka peu bu sha a na tsaw ta ma ka heu ku ve ni ta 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 ve ca teh hpa ma ka ca eu sha vu li ta ti ye ve vu hk'a ti ku eu sha ta ti ye ve. Ca pa taw eu sha maw she ta ku bi leh eu sha nyi ma zi la ve yo. K'o deu leh maw she ka i sheu la chaw teh hpa aw haw na teh hpa la kaw hpaw kaw hpaw ta leh ka ma bi che ve ma pi che ve yo. Ye ta i sheu la tsaw teh hpa ka ve tsaw teh hpa kaw yo heu daw ha ve hk'aw lo, yo heu ca daw ma taw ti che ve aw hkeu ti che ta hu ka pa i sheu la tsaw ti ka a i sheu la tsaw hu ka pa ti ka kaw maw ba maw mi ya mi ma ti ka shi kaw la ve, shi kaw la leh yo ve fa la hk'aw lo ve aw ve ta a yo ve aw hu maw ta g'eu ti ma yo leh yo heu ma hk'a shi ka leh ti paw de nyi ka ka ta jaw peh pi yo. Aw hkeu ti peu hk'aw na ta na beu na ve meh k'o ve yo teh ku ta ve. Hkeu teh leh na beu na leh nyi meu aw hi g'a shi ve yo ce. Nyi sha meu la leh nyi chi aw ma ka neh ti chi sha haw law kaw nyi hta ga yo g'e k'o leh eu sha ku ve taw chi sha hk'aw hta a sha hk'aw a hk'aw lo nu hk'a ve ti hk'aw hta heu ga ve leh nu ve maw mi hk'aw sha hk'aw hk'a ga meu ve ka ve ti ceu la ma hi ku ha pa sha ma hk'a ga nu ve ca pa teh hpa hta. Eu hpaw tu ve ti ga la ma hi ku nu ve maw mi hk'aw sha nyi hk'a ga na beu ga ve hta heu ga la jaw maw Da-vi yo I-sa-la maw mi lu yo ve tsaw teh hpa hta nyi chi hk'aw hku ve hu hk'a hpa teh hpa hta aw meh ca vaw vaw ve. Vaw ca vaw ji ve hk'a nyi ka caw ve ca vaw ji ve yo ve ma paw law hta ku bi leh ca vaw ji ve ma paw law ku ma ca vaw ka ye hk'a Da-vi jaw maw yo taw sha ve ba daw ca vaw ve ca vaw leh kaw la hta ku eu sha nyi ma zi la ve yo. Li hpaw hk'aw nyi hta yo ve nyi ma hta ni heh sha hta jaw bi leh ca vaw ga ve nyi ma caw ve a meh ca vaw aw sheu ca vaw ve nyi ma caw ve k'o teh leh yo ma paw yo ve ma paw hta ca vaw ji ve k'o teh leh ve vu k'o ti peu hta eu sha nyi ma ji ve pa taw yo ve ji ka pa ga hta ku bi leh Da-vi g'eh ka ve k'o teh leh da ve yo ve ji ka pa ga ku bi ve sha ce hta leu yi ji ve Da-vi hta ti ma ku sha hk'aw hk'a ga meu ve ka ve ti ce hta heu ga la ce ni ma ku ha pa sha ma hk'a ga ca pa hta pa taw hpaw du ve sha ma ti ma ku sha nyi ce sha nyi hk'a ga na beu ga ve hk'a ve ti ce heu ga ve leh. Teh na nyi hta Da-vi ca daw ma taw teh ku ve ha k'o ti ma ti eu sha ci ye la ve hta eu sha la ha peh eu ja ve eu sha hpeh pa taw yo ci ye la ve hta hk'a yo ve yo ku ve k'o teh leh sha nyi hk'a ga aw na hpaw ti leh aw hu hpaw hk'a ga maw shu ti leh maw hpeu yo aw ya ti hta ve aw ya hta hk'a ga. Na beu k'o leh hk'a beu ti shi ma ka shi ve yo. Hk'a beu ti k'o shi shi ma ka shi ve yo. Chi la baw du nga hui nyi hta ti paw le le. Chaw ya ti yeh hta aw sha leh na beu hta ju leh ma paw ve meu ve k'a ve chi ve ti hpa hta ju leh aw sha chaw ya hta ji yeh pi ve hta g'a maw ve yo. Yeh nyi mi gui hk'aw lo k'o na beu na beu na ve chi ve la yi g'a ku yeh sheu ku ve hk'e le ti hpa hpa ku heh pa ti ve ti hpa hpa ku ka la ti ve ti hpa hpa ku sha ta ti ve teh. Chi k'ai ti la yi ji hk'aw k'o chi ve yo. Ya hk'a a shu ti ve leh yeh nyi hk'a hk'aw lo nyi hta hk'a ve ti mvuh mi lo taw la ve a shu ti ve ca taw sho ma g'a ve yo. Hk'a hk'aw lo nyi hta yaw hui ca taw nyi chi ve ya hk'a ca taw ma g'a heh pa mvuh mi lo taw la ve yo teh la hta ma caw ca na hti hti hpa k'ai leh ca taw nyi ve. Hk'a ve ti mvuh mi lo taw la ve yeh nyi hk'a g'a k'o ma g'a chi k'ai hpeh chi ve ya hk'a li hpu hk'aw lo nyi hta naw u ka k'ai de a na g'a chi na k'ai de va g'a chi na ma shi nga nyi ku chaw ya aw sha hta ti yeh ve pa taw aw sha jaw ma ve ti ce hpeh ve hta g'a maw ve yo. Ti ce peu ti ce aw leh meu ti nyi hk'a g'a k'o. Na beu hta ju leh ji yeh pi tu ve hk'a leh k'o ta ve Za hka ri ka na re ve ti chi aw ka neh ti chi hk'aw ti chi sheu ti chi hi ku lo nga naw hui u nyi Ye ru sa leh ve lo pa sa hk'a paw yi hk'aw lo aw ku peu du ma k'ai ve mvuh mi maw chaw ca. Ti ca li li hta na beu ja ju leh ji yeh pi yaw aw sha k'o ta ve aw leh meu ti nyi hk'a g'a k'o chi hk'e ve na beu ja ju leh ji yeh pi tu hpeu ma ve li hk'aw lo k'o u hk'e k'o ta ve sha baw yeh nyi hpeh chi ve chi ve ti hpa leh a hk'e li hpeh chi ve ma hi chaw ya ve ju yi hta pa taw ti taw la ve k'o ma chaw ya ti taw la k'o yaw aw sha yaw aw ya ti ta ve pa taw. Aw ya ju ju taw la ve hpeh la ve aw lo ku chaw ya aw sha hta ti yeh ve chaw ya aw sha hk'aw ma na ve chaw ya aw sha hta chi ba ve pa taw ju yi aw la ma la hta aw sha hta chi ba ve yo shu k'o chi ve ka la mvuh mi lo baw yeh la ma leh haw peu ce a htaw ma pa taw le baw lo pa ma caw ce. Aw shu sha hpaw ve hpaw lo k'ai peu ve pa taw caw ha ve hta ma shaw ca ve pa taw baw lo pa ma caw teh chi k'ai k'o chi cheh pa taw baw yeh g'a aw ti g'a shu haw ba ve haw ba le shu hta haw ca ve u hk'e ve leh ma chi chi beu chi caw cheh ve yo teh k'o cheh ve nga hui mvuh mi hk'aw lo g'a baw lo baw ve. Ma ja ve yo la hta ba leh baw ta lo k'o le nga hta ba hk'a ve ma ma ti she chaw la yi ti g'e hpaw da ve ma ti tzi ve leh ti k'o cheh ve ya hk'a chi beu nga hui ca va ta hpaw meh shaw shi shi peh hpaw k'ai ma k'o le meh ca va ta hpaw lo hpaw va pa ka ve nga chi aw hk'u. Ta hpaw da k'o ve je ya hk'a nga hui nyi chi sha chi aw ka hpaw da ma ha ve chi k'ai hpeh cheh ve yo cu ka lo baw ma ve nyi chi hi ma ka neh nyi chi ti hk'aw lo chi k'ai k'o da ve chi beu naw hui ca chi tu ve mvuh mi hk'aw naw hui ti ka ka ma caw ta hta hk'a ka a na ti ce peu ti ce. Yaw naw hui hk'aw lo g'a la pi tu yo a na ti ce peu ti ce g'a la tu ve paw la hta ka ka hk'a va naw k'o ve hk'a va maw k'o ve sha k'o ve leh ce a na chi hk'a ve leh leh ce taw a taw la jaw peu ve yo yeh nyi nga hui ve ya hk'aw lo hpeh cheh ve. Hk'aw lo na k'o ve chi ve paw la hta ma ka jaw ve paw la hta ku va si ma jaw ma hpeh ve ma ma k'o na ka a na ma chi hk'e ve ma yi ma hpeh ve ma k'o yeh nyi ve yo nyi yaw ya ka hta ku va si ka ma jaw ta ku ta ca va lo k'ai ma g'a ce va si jaw ta ve hpa si paw ka g'a caw she ve ce. Na ka a na ma ma caw ma hpeh je ma caw ku maw ca ve ma g'a shu ma lo yi tzi la ve chi hk'e ve yo nyi yaw ya ka chi ve yo va si ka chi a keh heh ve va si hpaw ka k'o taw la tu she ve ti ce peu ti ce taw la tu ve aw sha ve li hpu hk'aw lo hk'a leh k'o ta peu ve yo. Baw ma ve nyi chi hi ma ka neh nga chi hi nga chi kaw hk'aw lo nyi hta chaw ya aw sha ve li taw hk'aw ti hpa hta ma na yaw ve pa taw a tu aw ja ve aw sha ve va meh hta ma yaw ya ve pa taw meh k'ai ma g'a ve na beu ti hpa g'a la pi tu chi k'ai k'o da ve meh k'ai ma g'a ve na beu g'a la pi tu yo teh chi k'o ta ve. Chi beu na chi ve, chi ve wa sheh ca g'ui leh, na ci ca g'ui peu k'o, meh k'ai g'u ti po, wa sheh ma caw ve, na ci ma caw she ve. A na, na beu shi ti ma k'o taw la tu ve, che k'ai ve, paw la hta chi taw taw ve, ma caw she chi beu ve leh, ve ja ve hto-eh shi ma jaw ve, mi g'ui hk'aw law caw shi ma jaw ve, te mvuh mi leu leu caw shi ma jaw ve. Ca baw 50 paw che k'ai ve ja ve k'o taw la tu she ve. Aw law k'o chaw ya ve g'ui yo. G'ui sha hkaw ma na, G'ui sha hta ma yaw ma yeh. Baw ma ve 20 ma k'a neh 61, 61 hk'aw law chi k'ai k'o ta ve, aw li taw hk'aw li daw chi ve hkaw ma bu ta ve, aw nu ve a na leh na beu te hpa hto, yaw nu hui aw hk'aw law g'a la pi leh, nu hui lu k'ai sheu k'ai tu yo. G'ui sha ve li hpu hk'aw law ma bu ta ve, aw k'a aw nu ve a na te hpa, na beu te hpa g'a k'o g'a la pi tu yo teh hkaw taw leh k'o ta peu ve yo. Chi hta pa daw 50 paw che k'ai ve ve ma taw la teh k'o, ma g'ui hk'a k'ai te ma te g'a taw la tu yo. Chi maw ve te ve te chi k'o k'a neh 26 hk'aw law G'ui sha aw chi beu nu k'o te ya g'a peu aw law k'o, chaw ya te hpa nu ve aw li taw hkaw hta ba ta peu chaw ya te hpa G'ui sha ve taw hkaw hta ma na yo. A ye ma te chi hta pa daw, G'ui sha hta ma shaw ma ca te chi pa daw, G'ui sha leh chaw ya hk'aw law ci ya pi daw la sha chi ta ve yo teh g'ui maw ve yo. La sha chi ta ve I-sa-ya 5 k'a neh ve 5 k'a neh 25 hk'aw law, G'ui sha leh yaw ve chaw te hpa hta ni ma zi ve pa taw, yaw hui hta ci ya pi tu yaw ve la sha hta chi ta peu, hk'aw te hpa hi naw naw hpeh la leh, shi ta ve chaw te hpa leh, shi ta ve chaw te hpa leh ya k'aw hk'aw law shu chi ba ve hta g'a hk'a tu yo. Chi hk'e hpeh ve hto G'ui sha ni ma zi ve peu k'ai ve ma he she. Yaw ve la sha leh ci ya pi tu chi ta she ve yo. Chi hk'e hpeh ve hto peu k'ai tu ve ma he she. La sha chi ta she ve, ci ya tu la sha chi ta she ve. Shi ve chaw te hpa ya k'aw hk'aw law shu ba ta ve. Yaw ve la sha chi ta peu hk'aw te hpa hi hi naw naw hpeh la leh, shi ta ve chaw te hpa leh ya k'aw hk'aw law shu chi ba ve hta g'a hk'a tu yo. Ya ni nga hui ve ni ve yeh hk'aw law aw law chi hk'e ve, nga hui g'a k'a g'a maw chi ve, hk'a haw law ni hta ya k'aw k'a law shi ta ve, ca tu pi ma ve hk'aw ve hta k'aw ve, na beu hta k'aw ve pa taw shu mvuh mi g'a wa hk'ui hti li shi paw ta ve g'a ma ja ve. Shi peu ve chaw te hpa hta yaw g'ui ca a mi ca tu ve, ca tu ma ta leh, ye k'a law law chi ba ve, g'a hk'a bi jaw chi ve hta g'a maw chi ve. Shu mvuh mi leh mvuh mi hk'aw law g'a chi k'ai hpeh chi ve, ca baw chi k'ai hpeh hto hk'a peu leh G'ui sha ve li hpu hk'aw law k'o ta peu ve yo. Ye-la-mi 19 ma k'a neh aw hk'aw law, yaw hui na beu g'a shi leh, yaw hui hta tu pi pa te g'a k'a caw tu ve ma he. Yaw hui ve aw to te hpa leh mi cha hk'aw law paw ta ve nu hk'e paw law hk'a shu hpeh tu yo. Shi ba ta ve aw to te hpa leh nu hk'e paw law hk'a shu shu paw ta tu yo. Ce ca tu ma ta ve, ca tu ma peu ve, paw la hta a hui k'a chi g'a maw chi ve. India mvuh mi law te ni te ni a mi taw chi leh shi k'a peu la yo k'o chi ve. Ca tu ma ta chi taw taw leh te po g'a ma ma te jaw k'o chi ve. Te mvuh mi li li g'a G'ui sha la ma she ve chaw te hpa shi hta a mi tu ve ma, mvuh mi g'a wa hk'ui hti k'o chi ve. Chi taw taw leh te po g'a ma tu jaw teh k'o chi ve. Chi la pa taw chi hk'e hpeh chi hk'a peu leh G'ui sha ve li hpu hk'aw law k'o ta ve taw hkaw, ya ni nga hui ve ceu hta bi la chi ve hta g'a maw ve yo. Ve teh hpa Ye-la-mi 9 ma k'a neh 22 hk'aw law, shi ta ve aw to te hpa leh te mi hk'aw paw ta ve nu hk'e leh, shu g'ui ba leh shu paw pa ma jaw ve ca ce hk'a shu, hk'a te chi te law ba ta ve yo. G'ui sha nga hta chi k'ai ca k'o pi ci la ve yo. Hk'a te chi te law ba ta tu yo teh li hpu hk'aw law chi k'o ve yo. Ye-la-mi 16 ma k'a neh k'o hk'aw law, nga I-sa-ra chaw, I-sa-ra ve G'ui sha k'o la chi ve taw hta hk'a leh, na hkeh ca leh ve leh ve k'a te chi ve aw hk'aw te hpa hta nga meh k'ai pi tu yo. Chaw g'a law chi ta ve chaw te hpa chi hk'e hpeh ve hta g'a maw tu yo. Hkeh ca leh ve leh ve k'a te chi ve hk'aw te hpa hta meh k'a pi tu yo teh k'o ta ve. Ya ni nga hui ve ni ya hk'aw law chi k'e peh cheh ve yo. Nu hui ka shi cheh ve yo, ti ka le le ka shi cheh ve. Aw hta hk'a shi shu hkeh ca ve dui sha yi ti ve ha leh ha ka chaw maw law ti keh paw ti ma ka ve yo. Paw ti hpa ka ti ma ve ka ve. Chi hk'aw g'a hta chaw hpaw law meh saw hpaw law hk'a ya mu ti hpa ta ca si ca ve paw ka ta ti ku ve ce. G'ui sha hta ma shi ve chaw ti hpa ni heh sa ta ve daw hk'a la cu leh aw pui ta ve chaw ti hpa, G'ui sha ve aw ya du ti hpa ta ba hk'a la ve hti hti hkui kaw. Nu hui ti ka le le ka daw ni da ve daw hk'a ma hi ni heh sa ta nga hui ta ba hk'a cheh ve G'ui sha hta ma chi maw tu hk'aw va leh nga chi ka aw hku ta hpaw da ku ve ce. Li hk'a leh bu leh fu la ve ce. Ya hk'a hkui ya mu hk'aw law g'a hta baw ca si ca paw ka ta ti a shi yaw hk'a hk'aw law a shi yaw hk'a ya ti hpa ce ti ka ta ti ku ve ce. Hkui hti leh hkui ya ti hpa ka ti ma ka le cheh ta ve. Hkeh ca ve paw ka ti ma ka ve. Chaw ka le hpu hk'aw hk'a le ku ta ve hkeh ca le ha le ha ka ti cheh ve aw hk'aw ti hpa hta nga meh k'e pi tu yo teh cheh ku ta ve. Ya ni nga hui ve aw ni yaw ya hk'aw law aw teh aw na taw hk'aw chi ti hpa bi la bi la pui ve. Chi la pa taw ve ti hpa G'ui sha ve taw hk'aw leh ti meh le le ma bi la ve ma caw ve hta g'a maw ve yo. Yi mi ni tsi ti ma ka neh hk'aw hk'aw law ve hk'aw cheh ta ve chaw hk'a pui hta nga ti peh tu yo. Chaw ya leh tu nu tu sha hk'a pui hta hk'a pui na beu g'a si tu yo. Ma ca baw la ve mui ve ka ve g'a la ve na beu hta cu leh ci ya ve G'ui sha leh chi ve sha ci hta cu leh ti cu pui ti cu chaw ya ma na yo ve pa taw G'ui sha teh ti ya pa taw ci ya pi cheh ve hta g'a maw ve yo. Chi la pa taw chaw ya leh tu nu tu sha hk'a pui na beu g'a si tu yo ci. Ya ni nga hui ve yaw ni ya hk'aw law ni hta maw hpi law paw cheh ve nga ti hpa ka si ve ma ja ve heh pui hk'aw law cheh ve tu nu tu sha ka ui ve i ve ka si ma ja ve hta g'a maw ve. Yi ka hk'aw law la tsi ve hk'aw law cheh ve nga ti hpa ka ui ve i ve ma ku si cheh ve hta g'a maw ve yo. Mi gui chaw ya ka chaw ya cheh ve ka hpu ve ma ku, na ve ma ku, shi ve ma ku, ti mvuh mi li li law si ma ja ve hta g'a maw ve yo. Cheh pa taw G'ui sha ve taw hk'aw leh ti cheh ve ka pa caw ve ku ve hta a ui shi hpeh ve yo. Yi sa hki la si ma ka neh ti chi ni hk'aw law aw ya g'a la cheh ve yo. Maw ve maw haw ve leh maw haw ve leh ti chi tzi k'e ma caw ve aw ya g'a la cheh ve yo. Aw lawn kaw G'ui sha ci ya ve ti ceu chaw hk'a peu aw hk'aw g'a la tu ve pa taw yo. Maw ve maw haw ve ti chi tzi k'e ma caw ce G'ui sha ci ya ve ti ceu chaw hk'a peu aw hk'aw g'a la tu ve pa taw yo ce. A ni hk'aw hta hta leh ni hi ni chi ti hk'aw hta hta leh ni hi a ni hi ni chi hk'aw leh ya chi beu chi hk'aw ni hi ni ni chi ti hk'aw chi ve ni hk'aw hk'aw law nga hui ni hta maw ca ve ma g'a ve ca leh ca ve g'a leh na ka a na ma hk'a deh g'a ti ve a na hta g'a teh ni g'a taw ni ve a la hk'a deh ma ma kaw hu ta ve ma hpaw ve chi hk'e ve caw ve chi la pa taw ka ti ca pa g'a ka ti ma g'a leh htaw ca ma g'a leh daw ha cheh ve haw cheh ve hk'a taw ta ve ma la ve yo. Ti mvuh mi li li chi k'e hpeh cheh ce pa taw maw ve maw haw ve leh ti chi tzi k'e ma caw ve aw ya g'a la tu yo teh chi k'e ku ta ve yo. G'ui sha ve taw hk'aw ya ni nga hui ve aw ni yaw ya hk'aw law aw teh aw na bi la cheh ve yo. Yi sa hki la si ma ka neh nga ma hk'aw law daw ha tu ve ti ceu peu ti ceu nu hui hk'aw law g'a la tu yo. Daw ha tu ve aw ceu leh ti ceu peu ti ceu g'a la tu ve ti ceu chi beu chi beu chi beu ti ceu ce taw la leh meh k'e tu ve ma yi shi ti ceu peu ti ceu g'a kaw la tu ve k'e tu le mvuh mi ti pi peu ti pi ku k'e tu ve yi la mi ni chi nga ma ka neh cheh chi ni hk'aw law cheh kaw ta kaw tu daw ha tu aw ceu mvuh mi ti pi peu ti pi aw hk'aw law g'a la tu yo. Kaw tu daw ha tu chi ve leh mvuh mi ti pi peu ti pi g'a la tu yo ce. Hk'aw law na a na chi ve paw la hta heh pa mvuh mi law na chi ve yo teh aw hk'aw ka la ma maw maw kaw su mvuh mi leh mvuh mi law a na chi ve g'a ve aw hk'aw nu nga hui hteh mvuh mi g'a g'a la ve sa ti sa gu nga hui hk'a hk'aw law nga hui ya va pa k'e law g'a na ve chaw caw la ve yo. Va pa g'a la ve nga hui chi k'e va pa g'a la ve Chi la pa law aw suh ve li hpu hk'aw law k'o ta ve hka shu shu k'o tu daw ha tu cu chi ve leh, mvuh mi te pi peu te pi hk'aw law g'a la tu yaw teh k'o ta ve paw la hpa na beu chi ve hpaw, hk'aw ve a na chi ve hpaw, yeh nyi hka g'a ma k'o ve chaw chi taw taw ma jaw, yu mi g'a hka deh hu ta ve. Shu ba hpaw ba law chaw ti hpa ma g'a ma la ma law la tu ve hka deh hu leh chi ta ve, ya hka te nyi nyi ca ma he leh, te shi nyi shi ca ma he leh, nyi hk'aw g'a ve pa taw, yeh nyi g'a ma peu she, yu mi hu g'a hu ma g'a, yu mi hu ta g'a law la g'a ve hka hk'aw law ma law yi tu ve yaw hui da hka deh te leh shaw cheh ve. Hka ma te g'a na beu chi ve da taw ta ma g'a hk'aw g'a law law la ve, nga hui mi si ma maw paw la hpa hk'aw hk'aw law hka te ma ma hk'aw law da hka deh shaw leh ma law yi tsuh ve. Ba hpaw chaw hka ma te g'a taw ta ma g'a ve, sha te sha na ve chaw ma la ve ta g'a maw ve ca pa taw k'o tu daw ha tu cu chi leh, mvuh mi te pi peu te pi awn hk'aw law g'a la tu yaw teh aw suh k'o ta ve hka shu shu, yeh nyi chi keu hpeh cheh ve yaw. Law ka leh nyi chi te ma, ka neh te chi te hk'aw law Ye Su Hkri g'a na beu g'a la tu yaw teh k'o ta peu ve yaw. Hpaw ma ve ka neh ve hk'aw ma ka neh hi ma hk'aw law g'a, a hpaw meu ve ka ve na beu na ve leh mi g'eu ve ha ve tu nu tu sha te hpa chi te hpa la ye leh shu ta te peh tu yaw hui ma a hkwa aw ve yaw. Caw ka law hka peu ma waw leh a hkeu ma ve hk'aw ma ka neh hi ma hk'aw law, na beu g'a la tu ve meu ve ka ve leh a hpaw g'aw ve leh baw da daw da tu ve chi keu ve te hpa sheh tu g'a la tu ve hka leh k'o ta ve ca baw yi sha wu law hpa k'o keu peu ve hka shu yaw. Li hpaw peu ceu hpa ta leh li hpaw shi leh meu ka ka aw te chi te hpa teh tu leh chaw ya teh te ye tu ve. Aw law k'o chaw ya aw sha hk'aw ma na beh daw ya sha hka leh ka neh aw ve hpi chi aw, ka neh hpi chi hk'aw leh hpi chi shi hpi chi hi k'o law ka k'o da ve aw leh meu ve aw ya wa hk'aw law hka g'a a na na beu chi hkeh ve hpa cu leh chaw ya ta ci ya tu hka leh k'o ta peu ve aw. Chi la pa taw yeh nyi nga hui ve aw nyi wa ya wa hk'aw law hpeh cheh ve chi te hpa g'a, a hkeu leh hpeh la cheh ve ma he, chaw ya te taw la g'a a shu te g'a aw ya caw caw aw sha aw ya te ta ve aw ya wa hk'aw law hpeh taw la ve aw ci hpeh ve. Aw law k'o chaw ya ta ci ya tu ve chaw ya aw sha ta te ya ve chaw ya aw sha hk'aw ma na ve aw sha ve aw leu taw hk'aw hpa chi ba ve pa taw aw sha ci ya la ve. Yaw nyi ma zuh ve te ceu ngeu pu la ve te ceu hpeh ve. Li hpu pi hk'aw law nga hui nyi ta aw sha leh chaw ya shi beh da yaw ma daw caw ma heu g'a ce, chaw ya weh ma daw hpu leh g'a te cheh taw beh da yaw heu g'a ve yaw teh cheh k'o ve ca pa taw yeh nyi nga hui aw sha ve yi jaw te hpa k'o, te la naw naw caw ve nga hui a shu yaw ve aw taw a shu yaw ve a sha te hka a shu yaw ve nyi ma cheh nyi teh nyi leh k'o g'u taw ve, g'u taw ve aw sha nyi ma caw ve aw hka sha sha te peu taw g'u taw ve aw ya hpeh ve. Aw law k'o li hpu hk'aw law k'o ta ve aw sha ve taw hk'aw leh te nyi a keu te nyi bi la cheh ve te a, te ji leh leh li hpu hk'aw law k'o ta ve hka shu shu, aw sha ve taw hk'aw caw ta ve hka shu shu bi la cheh ve te ceu hpeh ve ta g'a maw ve ca pa law, yeh nyi a li te leh leh mi keu hk'aw law hpeh la cheh ve hpa nyi leh a shu yaw ve nyi ma g'u leh aw sha ve a law aw sha ve taw hk'aw hpa na yaw leh a sha teh bu aw ka aw nu ka, te ceu ceu hpa caw leh a sha chaw na tsuh ve te ceu, te ceu na tsuh ve ka caw yeh hka ma wu cheu leh ma baw ve meu ve ka ve leh na beu cheu ve hpa caw leh chaw ya ta shi ja ve yaw law k'o chaw ya aw sha te ye ve pa taw aw sha nyi ma zuh ve yaw teh ye nyi wa ka pe ka ve sha ceu hpa caw leh aw sha chaw ya ta ci ye ve yaw teh wa wa ka pe ve shu ka ja ta ve yaw, te ka leh leh hk'aw law aw sha wa bu na peu.